ꞌNhắng ꞌchẹ ꞌnọ ꞌcứn ꞌnạ. Ăn khay đu ꞌlụk cốc a? Cốc nhá, khay ꞌlụk 2 pi. ꞌI ꞌlụk lạ. Ải Phong, ải Phong ꞌchí ꞌlứm sia ꞌlẹo ꞌquá ꞌi ꞌtẹ. Ê, hả? Ải Phong báu ꞌlứm ꞌmen. Khắp, khắp ải Phong. Ê, ꞌmá ꞌmen bản ải Phong ꞌnạ ꞌva đa? Ồ, ꞌmá ꞌmen báu ꞌhụ. Tản Yên ꞌná săng. Ơ, ꞌná săng. Báu ꞌpo sáo cáu ꞌnặn ải Phong ꞌmá ꞌnặn ꞌmá sáo. Báu sáo ꞌchu cáu đi ꞌchạ ꞌnớ. Khỏe ꞌlẹo ꞌquá ꞌnhính a? Ôi, ꞌnhính ꞌmá đé. Thật đấy. Ôi, hên ꞌnạ ꞌmá ꞌquá. Ôi, ꞌchu cáu ꞌmá tỏn ải ꞌnọng ơi. Ơ. Ơ, ꞌchu cáu tỏn. Khăn ơi. Khăn ꞌquá, ải khăn ꞌquá. Đi đê, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌchu cáu ải Seng. Ải Seng, ải pay kéo a, quan ꞌmá ꞌchoi ꞌchu ꞌnị ꞌnạ, ꞌmưa cón ꞌnạ ải hák ꞌmá thì ꞌnặn ꞌva pay ꞌhế ꞌlợp ủ ꞌlợp pay. ꞌPi ꞌnọng ơi. Nê. Ơ, khỏe ꞌlẹo ꞌquá. Ơ. Đi ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng ơi. Đing ꞌmá ꞌnọ, hên ải Seng ꞌcứn ꞌnạ. ꞌMá au khửn ꞌnớ ꞌkhạy ꞌnớ. Ngắm ꞌhọt ꞌnớ báu khắp phá hạt sư. Có thể hạt nó có nói. Có cái mức tỏn. Ôi, sáng tỏn non đó là ý nó. Ôi, sao này, sao này, sao nữa? Ăn nó ꞌchu na Seng nữa. Nê. Ải Seng, ải Seng ꞌcọ hák tiên ăn đi chăn ꞌnọ, té ꞌchạu ꞌnạ ꞌmá ꞌmen ꞌmá kén đảy ꞌchu dú bản đắc ꞌmướng cai đi chăn. Ơ. Đảy ꞌnạ. ꞌCứn ải ꞌsớ đảy ꞌcứn, ải ꞌsớ pên ꞌnéo đăm ꞌmá đảy a. Chang khắp siêng ꞌmo ꞌmá ꞌva ꞌnạ ải ꞌsớ. Đi đê ꞌpứng tiên pạ, ꞌpi ꞌnọng dú ꞌlưới lắc. Ăn cho phăn đó phải đu phải đàn đấy. Ơ. Máy au cắn pay. Máy ải bộ ơi. Rồi, ꞌi ꞌsịn đê, ꞌi ꞌsịn kơ đê. ꞌI sing du han na. Ô, ải ꞌcọ bốc ꞌcọ. Báu tô ꞌnọ, ꞌdệt cáu ải ꞌnạ, ꞌmá pay ꞌchí pay ꞌlạ pay. Kháng ꞌmắn ꞌchí păn khửn ꞌmá ꞌlẹo, ꞌdệt cáu ải ꞌcọ. Phé thà nả Seng đăng pay ꞌlẹo ꞌpi Lé ꞌnạ. Dản ꞌtẹ ꞌnớ. Ôi. Mang tiếng ꞌtẹ, dản pên ꞌsịn ꞌtẹ đé, ăn ꞌhua chaư. Ta hên ꞌnị ꞌtông mải ếch kin ꞌnị ꞌmen tai ꞌháng, ải Seng ꞌnị ꞌtông. ꞌCứn dản ải Seng au pay ꞌtẹ hả ꞌcứn? Mẹ dản ải Seng au pay ꞌva ải Seng au ꞌnị ꞌnạ. Báu đê. ꞌMá ꞌhướn ꞌtẹ phua báu ba hả ꞌquá ꞌmá ủ ải a. Siệt siệt ꞌlẹo pay ꞌháng ꞌmạy đăm nháư đói phải ꞌtẹ đảy ải Seng ꞌnị ꞌcứn ꞌnạ. Dản au pay ꞌnớ. Ta điết đảy pé quái ꞌchí kin ca ꞌcứn đảy ải Seng ơi, ꞌva ꞌmá ꞌpo đa, ꞌlẹo ꞌva ꞌmính ꞌchu, ꞌchu cáu ải Seng ꞌnị ꞌlẹo. Báu ꞌmen dú ꞌtáng ꞌnọng ôm, ꞌviạk ꞌtáng ꞌquiê căm, ꞌtáng ꞌdệt khong phải ꞌnị, ꞌháu báu ꞌpo hên đé, ꞌtẹ ꞌlẹo em saư ơi, ꞌnọng ơi, ꞌnặn. ꞌMắn pên ꞌmá bón lặp. Cái cả hát cháo khắp đi nữa ha. Khắp đi đuôn đi. Đắc đảy ꞌlẹo ꞌva bơn ꞌnọ. Tua, tua cắn thì có đi. Cắn khay ꞌpi ꞌnọng ơi, au cắn pay à. Cứ ăn là ꞌchu cáu ải Seng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Máy sơ ơi. Ải Seng ꞌlẹo bép ꞌnị. Bó rồi nè. Ba bó. Pên ba. Khắp eo. Nung sa đi sế ya. Chết xa đi. ꞌMá chảu nó bó ꞌi a. Ngăn chặn. Nó có đảy ꞌnhính đua tụt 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 ta, nó hắc bốc cắp mía nó niên tài ha. Máy pay. ꞌPi ꞌnọng ơi. Pay, ꞌcọ quay hả ꞌnị, ꞌcọ quay. Ê ꞌnị ꞌsúm ải ꞌsúm êm ꞌpứng ꞌpi ꞌsúm ꞌnọng. ꞌCứn sing ꞌtọ ꞌlạ đảy ꞌnhính, ăn đu ꞌnọi báu? Hả? Nè, Thành Phong nè. Kẻ lòng mà pha là. Thành Phong. Bơ đi pay cứ ơn. Lén à. Ôi, ải Phong ơi, láp thung ải ꞌmá đaư ꞌva ꞌnạ ꞌí ꞌnạ lê. Phong ꞌcọ ꞌmen a. Thành Phong ăn báu. Thành Phong Hồng Huân nè. Cái lòng mà nè. ꞌCơn giới thiệu é. ꞌCơn ưới ꞌchư săng đảy ꞌcơn? Ưới ꞌchư hé Hồng Huân mía, Hồng Huân mía. Hồng Huân, dú ꞌcứ đa đảy ꞌcơn? ꞌNa Sảng. Ôi, ꞌcơn ꞌnị ꞌlụk ꞌnhính ꞌếm báu? ꞌCơn khay ải khưới đi ꞌcơn. Ải khưới pay ꞌlẹo. ꞌCơn ưới ꞌmá hơng ꞌlẹo báu? Síp lai ꞌmự ꞌlẹo. Ê, ꞌcơn ꞌcọ báu ké tham ꞌmá ꞌnọng é, ꞌhịt ꞌnị ꞌcơn báu ꞌhụ ꞌnọng, ꞌdọn ꞌhụ ưới ꞌcọ báu ké ưới dú ꞌcứ đa ꞌmá. Ê, ꞌcơn báu hên ꞌhặc ꞌtưa ꞌcọ em báu ké dú ꞌcứ đa ꞌnị. Ngắm ꞌva ꞌpi ꞌnọng dú ꞌcứ đa báu ꞌmen ꞌpi ꞌnọng chăm chảu. Thung ải Phong ꞌmá ꞌtẹ ꞌva ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ꞌcơn khay khắp háp ải Phong é đảy báu? Ê, ăn à. ꞌCơn ưới sính ꞌtó đa đi ưới à? Ơ. Sính bảy à? Ơ, ꞌnhắng ꞌchẹ ꞌnọ ꞌcơn ꞌnạ. Ăn khay đu ꞌlụk cốc à? Cốc nhá. Năm pay 2 pi. ꞌI ꞌlụk lạ. Ải Phong, ải Phong ꞌchí ꞌlứm sia ꞌlẹo ꞌquá ꞌí ꞌtẹ. Ê, hả? Ải Phong báu ꞌlứm ꞌmen. Ơ. Khắp, khắp sáng ải Phong. ꞌI ꞌmá ꞌmen bản ải Phong ꞌnạ ꞌva đa? Ôi, ꞌmá ꞌmen báu ꞌhụ. ꞌNa Sảng. ꞌNa Sảng. Báu ꞌcọ sáo cáu ăn ải Phong ꞌmá ꞌcọ ngắm ꞌva. À. Ké lòng, ké lòng. À, ꞌhák phứa căn ꞌmá đó. Ê, ꞌmẹ ꞌhák nhớ. Hả? ꞌNị ꞌnị ꞌpứng ꞌếm pă, ổ căn ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi, pă ké hên. Bản Nong Hẻo. Ôi, bản Nong Om, xã Nong Hẻo. ꞌPi ꞌnọng ơi, bản Nong Om. Em Hiền, ꞌnị ꞌnạ em, em Thảo Nghiên, em Thảo Nghiên. Em Thảo à, em Seng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌPi ꞌnọng đa ké hên ꞌva ꞌnạ. Lé ꞌnọng đuôi. Ê. Cháo em ꞌvợ Hà Sư ꞌnớ. Cháo ꞌvợ ải Vua ꞌnớ, ải Vua ꞌnớ. Ải Vua ꞌnớ báu ꞌmá ꞌcọ. Cháo em Sư. ꞌI ꞌnạ. Pay đi. Ôi, Seng à, Seng ơi. Ê, sáo cáu ải Seng ꞌnị ꞌcọ ꞌnạ. Ê, khăn ꞌnị đê. ꞌMắn dú cá dú đi. Cái cài cơ nó, nó nhé, mới cho nó, cho cái tang phủm thế nó. Sửa cái nó nó nói. Năm nông lượn phải mà. Bác Hà Xuân Thiện. Thế mới ăn nắp nhựa, lăn nhựa bột khẩu đi. ꞌNhính Seng chang sáo ꞌchụ hảư ải Seng ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnị ꞌnạ. Cháo căm ơn ꞌmá đó ꞌNhính Seng ꞌnị ꞌnạ. Su bảo bức ảnh lên con đi. Ê. thì hàng xô, sáo, pên sáo cáu chí nẳng nọi ꞌmưng nẳng bu, ꞌi sáo đó. Nè. Căm ơn đảy đó, em chí ꞌlứm sia ꞌlẹo, bá ꞌi báu sáo hả căn nà. Ý anh nào? Cái nào nó quay cái, nó quay ấy này. Quay, quay. Ê. 40 tô đó, bản ꞌnọng xem quay, quay. Tả chí pên sáo cáu em Sư ót thế đó quá, em Sư chí chính au sia đó quá ꞌi. Vậy ông có cô đồn thế. này là để cả hai là để Ép tảo hốc pên hẳn ꞌcọ bá. Hả? Ép chán pên hẳn ꞌcọ bá. Ăn ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ới, bản ꞌmướng. Báo cắp xin ꞌnị ꞌnớ, ꞌchụ cáu ải Seng bản ꞌmướng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới. Hả? Bò. Khăn mạc quẹt lơ, bố mình cái con đang ở đây. ꞌNhính cốc. ꞌNhính cốc, pả ꞌmá ꞌlạ. Yá chán. Yá chán ꞌnớ. ꞌI bò. Pheng thêm thì ꞌhụ pheng ꞌhụ ꞌnớ. ꞌCọ ꞌhụ lo hák ꞌcọ ꞌi. Pheng ꞌhụ ꞌnớ. Pheng ꞌpá chang đi. Song sám. Tả ꞌmá nẳng ꞌvẹ ꞌmá ꞌlạ ꞌmá chóng ꞌmá ꞌlạ ꞌvẹ ꞌmá chóng tả ꞌná phóng ꞌmá bao bao ꞌlạ. ꞌI ꞌmá. Nắp cam sa đi chăn ꞌnớ. Thì nắp ꞌpi ꞌnọng. Thì, à, dù. Seng ꞌcọ ꞌmắn phung leng ꞌmắn ꞌcọ Seng ꞌnị. Yá. Ê, sáo cáu. Ải chang sáo hả? Ăn à. Ê, mui, em bá khe ꞌi chí pay bia em bá khe ꞌcọ. Ê. Pên té ăn ꞌnị xin ngay nó, ải Seng nả ꞌmi ꞌchụ ở đây. Nè. Ê, cháo căm ơn khay nả, cháo khắp ải tả ơn căm ơn ꞌNhính Seng. Khay ꞌcọ cá bản cá ꞌmướng, sáo ꞌcọ ꞌhụ chắc nả ꞌnọng ꞌmi sáo đảy quá. Ê. Nắp ꞌpi ꞌnọng đấy. Cháo ꞌva ꞌi ơi, ꞌmá quay đó, ꞌmá ꞌcọ sáo cáu ꞌnọng ꞌnị. Cháo ꞌva hin ꞌnị nọ. Em ꞌva, ꞌi ꞌnớ mắc quay, pay đó, ꞌnớ em ngắm ꞌva, ui, ꞌi sinh ꞌmắn ꞌchớ ꞌmưa ꞌmưa đó ꞌva, xin ꞌnị, em ꞌnắm bá khe ꞌnị. Ê, ꞌi đế ải pua. Ăn ꞌnị chúc mừng ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌPi ꞌnọng ới, ăn ꞌnị pua ꞌchụ cáu ải Seng nả ꞌmá tỏn hẳn đi chăn ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng ới. ꞌI đế ꞌpi ꞌnọng ới. Thế đó tong eng chí pay sáo đó. Tưa ꞌnị chái Seng ꞌmá đó ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Pay cáu au ải pua ải Sư. Tong eng ꞌmá đi chăn lỏ tưa ꞌnị. Chào, chào đấy. Thì đấy ꞌpi ꞌnọng ới, à, pua em Thảo Nghiên. Thì đấy. Pua Thảo Nghiên ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌpi ꞌnọng cứ ꞌva ꞌlạ ꞌva hin, hin nả. Hả? Dê. Chính, chính. Bản, Bạn em Seng. Ơ. Bạn ai Seng ꞌmắn nả ꞌpi ꞌnọng ới. Thảo Nghiên. Thảo Nghiên. ꞌMá dám bạn ai Seng đớ, ꞌpi ꞌnọng đớ. Mai ai Sơ ơi. Cột trụ, thế này. Ai Sơ. Hai cái nào. Cái gì anh không? Khắm ꞌmưa ai Sơ ới khai nả. Ăn nị. Bà khai bạn thì nó đẹp. Ê, thật mà đây, đây là ꞌpi ꞌnọng ới ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ới. ꞌPứng êm ới nả. Au căn ꞌmá đây, au căn tỏn đây ꞌnớ. ꞌMá dám thế nả. ꞌMá dám đây. Ăn nả. Có con tỏn ꞌnớ. Quay au ꞌpứng ưởi đó nả. Mắc. Ê, ꞌpứng ưởi nả. ꞌPi ꞌnọng ới, au căn ꞌmá khám phá ꞌhướn. Hiêu cáo ai Seng ꞌnớ, ꞌi ꞌnớ nhà bếp nả ꞌpi ꞌnọng ới. Lương nước khoan đi chăn ꞌpi ꞌnọng ới, lương nước ới đi chăn. Ăn ba má nong om nẳng, sing ai đen quen xin qua nong à, ai ơi, cha điều ai ơi. Ôi, tang quen ỉ, chu mắc quay đi đeo con ai, wa ỉ đăc căn em sing ơi no. Khắp lại ai Bua này. Ta pi chu ăn tua điều ngay, bơ hên ngay cái điện mắc tạm phát có thể ai. Khắp ai Bua ơi. Khắp ơi. Đừng khai chúa, ai ăn. Cho vào đấy. Và thì có cái sụp tả đấy, và mắc cái đấy này. Cái món nấu như là món tả cái cải cánh được không? Ai, đi. Món mắm mà. Ở đó, rồi là món sao đây? Ơi, nhớ. Áp của chọn đây. Không có làm, cái khổ đó. Hay là Ê. Nó đi qua hả, phủ diệt mối đấy qua. Ê, Siang Tôm nè, Siang nó. Tôm, đi khắp. Em tưởng mưa em ơi. Đi năm nay, tải, đi tất cả miền. Tao nó cái cam nó châu. Ý là mua tang, cái nó cái mua tang, yêu nửa, cái. Đi mới tỏn đó, bảo là mẹ bác mua sao chu, mới khóa tránh đáp cam, sớ mẹ bác dươn tải. Căng ba cái đấy. Không phải ai lại mà, má đâu, ai mà năm xì mà, phải ông, ai xe, ai Bua má, cả sụn trà lúc qua. Sụn trà. Ồ, sụn trà. Nó có đón, tỏn đón là bác sĩ phải đúng là quay. Ê, tưởng đâu, đây là cái bài, ê, tưởng đâu. Cân. Mặc đủ nè. Mơ đó, ý xin có nói, bán có ai Seng có. Xin đó nè. Cam này đó, phải chả ai Seng mai đây. Hả? Hên lắm đó bộ. Ê. Ủa, tả đấy, có ai Seng ăn. Đúng rồi, hên, hên. Hên đó rồi, hả, lát té không má cào con là đi. ꞌPi ꞌnọng au căn ngắm bộ. Chia sẻ là, làm cái này, em thảo luận với nhau. Cái từ mà đồng ấy, anh à, nông nông. Để mai giúp cái làm mà đi. Cái đồ mai, em mới ý cái em tưởng đâu cái để mai ý. Má, nhắm của chăm ba mà. Ý nhắm. Đây, ai Bua ai mắn thì nếu đã đi tắm, tắm sai rồi đã, tắm, ai Bua tắm, tắm thật thì. Cái mà phải nông. Ôi, ai Bua ai tắm. Khắp ai Bua, cái nào ai Bua. Khắp ai Bua, khắp ai Bua. Khang con nè, khang con nè. Ai đó, khai báo, khắp nọi con, nọi con, nọi con. Còn nghe ai ở ba đó đi. Đấy, có với ba không đấy. Khắp ai Bua, khắp. Hả? Toàn con đấy, con đấy không. Khắp ai Bua, mà này, ai chủ. Ai Bua thì hế kê bà nè, ai Bua hế kê. Cháu quay cái này. Với cả những cái này, ba xin mắc cái này đó. Ba giao con này. Cái nào mà sao không sao phải ý. Mama tắt đi rồi mày. Nó kéo mặt tao nó kéo này. Ba, xin ba. Nó khắp con nó khai má thương nó. Nhà cũng còn phải kiêng kê chứ nè. Má, má. Máy thì em bắt thì cái chụp cái chụp. Cái này có cái đồ sáu. Ê, khắp cái ai Bua đó cỏ, ai Bua. Mà nó Khắp cái thằng khắp ai kháng cái này. Để thì nó chụp cái. Mà nó Bua. Máy sáu khám hai năm. Em lấy cái tao vào đấy này. vào đấy này. Ăn ba nó chả tao không cho khắp. Tháng. Hả? Tắt thế đấy.